Bon, batata na bamama, mbote ya beno, bafaso. Bon, mu ke kuvanda na kuzonza mingi ve. Ya ke kaka na kutubila beno ti mpangi Gervais Birangi salaka banzonzolo na kilumbu ya iya, ya lumingu yayi me kuluta. Yandi me kwiza kuzonza na bana ya Bakongo nyonso. Yandi me kwiza kuzonza na babantu ya beto, bayina ke ya kuzwa bantoto ya Suda. Nge vanda kuna na Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou na Loango. Ni na beno yandi kwiza kuzonza. Na banzonzolo ya yandi, yandi me kwiza kunanguna, ha? Nzadi ya menga yina nyonso kudandaka kuna na kati ya bantoto ya Bakongo. Bamenga yina Mathurin Sassou, mwana ya Mudahomey na Mubéninois, mwangisaka na kati ya bantoto. Beno zaba mutindu ba ke na kufwa beto, mutindu bibulu, ha? Beno kuzaba diambu. Menga ya Bakongo nyonso, mutindu tata Birangi me kwiza kuzituba yau, na kilumbu ya yandi ya Mbutukulu, yandi me kunanguna menga yina. Ha? Mutindu mpeve vandi kutwadisa, yina bamenga ya Musi Kongo ke na kudila, yina ke na kusosa makedika, yina ke na kusosa kusambwisa bayina me kudandisa menga ya bana ya Bakongo yina. Mpangi Birangi me kwiza kutuba yau kuna. Menga nyonso ke ya kunanguka, ya me kukuma nzadi. Menga me kukuma nzadi. Nzadi, mutindu beto kutulaka maza na kati ya kopa. Menga me kukula na kati, ke na kukula, me kukula na kati ya kopa. Ya commencer kubwa na nganda. Kopa me kufuluka. Menga ya Bakongo me kuma nzadi ya menga. Batata na bamama, beno kuzaba nzadi ya beto ya Bakongo yina ke kuna, yina ke kabulaka bantoto ya beto na mbanza ya Zaïre. Yina kele nzadi ya maza. Mais yayi me kuma nzadi ya menga ya Bakongo, yina Bambosi na bantu ya Pompidou me kutsamuna kuna na kati ya bantoto ya longo, yina Tata Nzambi kubiekaka. Mpangi Birangi me kunanguna menga yina, menga me kufulumuka. Mais ya ke mpeve vandi kutwadisa yandi, na kulakisa, na kutuba na yandi ti tuba na bau, bau Bambosi, bau bantu ya Pompidou, bau bisadi ya Bambosi, tubila bau ti menga ya Bakongo yina ba kutsamunaka me kukuma nzadi, nzadi ya menga. Yandi tubaka yau na Lumputu. Mais kansi mutindu mpeve vandi kulomba yandi, yandi me kubokila Pongi, mpeve me kutuba yandi ti tuba na Pongi zonza diambu yayi. Na munukutuba, samu bantu ya beto yina ke kuwaka Lumputu ve, bamama, bantwenya kubakula diambu yayi. Ni kuna munu, na ntangu yayi, mutindu mpeve ke na kutwadisa munu, me tuba yayi ni ntangu ya kwiza kutuba nsangu ya munu. Yina mu kwiza kutuba na mpangi Birangi, ya ke mutindu mbikudulu yina mpangi Birangi me kwiza kuzonza. Ni kuna mu ke na kutubila beno ti na kilumbu ya yandi ya Mbutukulu, ndinga ya Tulendo Nzambi Mpungu me kwiza kulakisa yandi menga ya Bakongo yina Bambosi me kutsamuna, bantu ya Zulu, bantu ya Pompidou, bampangi ya beto yina beto ke bokila ba Debrazis, ba Falaiso, bayina ke bantu ya makanda ya beto, ke bambazi ya bau Bambosi, bayina ke na kupesa bau luve ya kutsamuna menga ya Bakongo. Menga yina me kuvukana kintwadi, ya ke na kudila, ya me kukuma nzadi, nzadi ya maza ve, kansi nzadi ya menga. Nzadi yina me kufuluka, ke na kunata, ya me kukuma nyamba ya nzadi ya menga, ke na kunata Sassou Denis Mathurin. Muntu yina, bantu yina, ke na mvula ya yandi yina. Ya ke na kunata bana ya Sassou Nguesso Mathurin. Donc, babantu mutindu muyibi ya nene yina ba ke bokila ba Sassou Nguesso Christel Denis, ba Claudia, bantu nyonso beno kuzaba, ba Edgar. Menga yina, na nzadi ya menga yina, ke na kunata mpe babana ya ba Edgar, babana ya ba Claudia, babana ya ba Sassou Nguesso Denis Mathurin. Yandi me kutuba ti ya ke kunata babitinu tatu ya dikanda. Tata, bana, na mitekolo, nzadi ina ke na kunata. Mais ya ke kunata kaka bawu ve. Mfwilulu, bidilu, manyongo, kukwamisa ke bana kubula na kati ya ba makanda ya bawu, na bilumbu ke kukwiza. Ina Tata Nzambi yandi mosi kuzaba. Mais ina ke na kulakisa ti misiku ya Bakongo. Mutindu beto tubilaka beno yawu. Samu ti ntangu ya kaka, mambu ya kaka ina kukwiza nyonso mbala mosi ve. Mais ya ke kukwiza kitini na kitini. Beno kutala, mambu yayi me kuma mambu ya kukuba na diambu ya kimpeve. Nzadi ina ke kunata bawu. Beno ke kutala, ba mfwilulu ke bana kubula, kunoka na kati ya makanda ya bawu. Ba ke bana kuzaba ve samu na inki bakento ya bawu, bana ya bawu, mitekolo ya bawu, batata ya bawu, bamama ya bawu, ke bana kubwa mutindu kaka bansusu ke kubwaka, ntangu ina kimbevo ke kubulaka bansusu na ntangu ya kisiwu. Beno kuwa batata na bamama. Mutindu Tata Birange me kutuba yawu. Ya ke kaka na kati ya dikanda ya nkadia mpemba mutantu mukuyu ve, ina ba ke tuba Sassou Denis Mathurin. Ya kele kaka Sassou Nguesso ve ke kubwa, bana ya yandi ve, kaka mitekolo ya yandi ve, mpe ve ke kubwa, mais mpe ba mbazi ya bawu, bantu ya bawu, ya parti ya bawu ya mayuya, me ke tuba bantu ya PCT. Ba mbazi ina kele bantu ya zulu, ba Mbosi ya makanda ya bawu, to ya makanda ya kaka. Ba mbazi ina kele mpe bayina kele na ba kati ya ba kanda ya beto Bakongo, bayina ke vanaka na lupangu ina ke penepene na lupangu ya beto. Bayina beto ke bokila na lumputu ba Debraziste. Bayina ke ya kukangama na kati ya diambu ya De Brazza. Amen kwa batata na bamama. Ya kele bamama ina ke na kuna kutula ba poison na kati ya ba madia ya Bakongo. Bayina ke na kusala ti ba Mbosi kumena bantu, kutatamana kutala mpasi na kati ya ba ntoto ya beto. Bayina ke na kutekisa. Ni kuna bawu mpe kukwamisa ke kubanda kubula na kati ya makanda ya bawu. Ba bantu mutindu ba Mabiala, ba bantu mutindu ba Munari, ba Nsati Mabiala, ba Nkusu Mavungu. Beno kuzaba bantu ina mbote mbote. Ba Mungala Thierry, ba Mwamba yayi me kufwa yayi. Beno ke kutala mfwilulu ke bana kukwamisa, kubula, kuduma mutindu nzasi ke na kubula na kati ya makanda. Ina Tata Birange me kwiza kutuba. Munu ke kaka na kutubila beno yawu na munu kutuba, samu beno kubakula yawu mbote mbote. Donc, bayina ke na kusala ti ba bantu mutindu ya ba Nkondi na ba Nkata kuna na Luango, ba bantu ya ba makanda ya beto, bayina ke na kusala ti ba ntoto ya beto, ba Mbosi kubaka kutekisa ya na bantu ya insi ya nzenza. Bawu nyonso, beno ke kutala mutindu bidilu, mbazi ya mfwilulu ke kwiza kukota na makanda ya bawu, mutindu mbazi ya mfwilulu kwiza kukota kuna na Ngipiti, ina bani kubula Falao, makanda ya bantu ya Ngipiti, ina beno ke kutala ba maza ke kukuma mutindu menga, ina nzadi ya menga ya me kutelama, ya ke kunata, ya ke na kwiza kukonkota na ba mwelo ya bawu nyonso na kutumina bawu ti, e, menga ya Musi Kongo ke na kudila, Tata Nzambi me kunanguna nyamba ya maza, nzadi me kukuma nzadi ya menga. Ya ke kunoka na bawu bantu ya zulu, na ba Mbosi, na Bakongo mpe, ba bisaki, bantu bayina ke na diambu ya luvunu, ya mayuya, ya kutatamana kudiata, kutekisa ba ntoto ya beto. Ina ke kusalama. Kasi Tata Birange me kutuba ti, o, kaka na bawu ve. Ya ke ve kaka na Sassou Nguesso, bana ya Sassou Nguesso, mitekolo ya Sassou Nguesso, ya kele mpe na ba bantu ya Pompidou. Ba mindele ya beno ke tala ya luvunu, beno ke tala ba diambu ke kwizila bawu. Bayina ke na kusala bawu, na kukanga Bakongo na kati ya mpasi, nzadi ya menga ya Bakongo, ina ke na kudila, ke kubula bawu. Nyonso ke na kulakisa ti beto kele na kati na ina beto ke na bokila musiku ya Bakongo, na lumputu l'ordre Kongo. Donc, beto nange, ina beto ke na kutuba yawu, bantu mingi ke na kubakula ve. Na Bakongo ina ke na mayela, ba ke na kutuba na bawu ti, ba bisali ina, ni bawu fo ba kukanga diambu ya ba ntoto. Ni bawu ke kwenda kudila na sika ya Sassou Nguesso, mfumu ya bawu, mfumu Satana, ha? Mbazi ya Satana. Ni Bakongo yina, bambazi ya yandi, bayina me kusala ti yandi tata kunata mfwilulu, bidilu na makanda ya beto. Ni bawu ke kukwenda kuna na sika ya Sassou Denis Mathurin, na kwenda kudila, na kutuba ti: "Oh, bika bantoto ya Bakongo, si beno kuzola mfwilulu kukangama." Kansi Tata Birange me tuba mutindu yayi. Ba Sassou Nguesso Denis Mathurin, beno zaba ti bawu ba ke na kati ya diambu ya mikisi. Ba ke kwenda kutala babantu ya bawu ya mikisi, na kwenda kuyufula bawu ti: "Oh, mambu Tata Birange me kutuba, ya kele ya makedika?" Banganga ya bawu ke tubila bawu ti: "Oh, mambu yina kele ya makedika. Ni mutindu yina ya ke kusalama." Bambazi ya yandi pe ke salaka yandi. Bayina ke na kati ya beto Bakongo, Bakongo na kati ya babwala ya beto, bizunga ya beto, bawu pe ke kwenda tala bantu ya bawu ya bamikisi. Ba zaba ti, ba ke kwenda kutala kaka bantu ya bawu ya mikisi. Bantu ya mikisi ke kutubila bawu ti, ba ke yufula ti: "Oh, mambu Tata Birange me kutuba, ni mutindu yina ya ke kusalama?" Bantu ya mikisi ke tubila bawu ti: "Ni mutindu yina ya ke kusalama." Tata Birange me tuba diaka mutindu yayi ti: "Oh, mingi na bawu ke kwenda tala babisadi ya Nzambi, na kwenda kulomba ti: "Oh, peleko diambu Tata Birange me kutuba ya ke kusalama, ni mutindu yina?" Babisadidi ya Tata Nzambi ke kutubila bawu ti: "Ni mutindu yina yambu ke kusalama." Kaka ni bantu yina ke na luve na kukanga nsemono yayi ke na kukwiza, le na kulomba kudidila na Tata Nzambi, samu Tata Nzambi kukanga yawu. Me Tata Birange me tuba, na kati ya babantu yina, Pongi pe ke na kati. Ni kuna mambu me kukuma ngolo. Tata Birange me tuba ti: "Oh, bayina kaka ke na luve na kukanga diambu yayi, ni bawu ke kulomba kudila, samu Tata Nzambi kukanga nsemono yayi, na diambu ya nsisi yina ke na kukwizila Sassou Mathurin, bana ya yandi, mitekolo ya yandi." Beno ke kutala babana ya Sassou Nguesso, Christel Denis, ke bana kufwa mutindu mwa bampese. Beno ke tala bana ya Claudia ke kufwa mutindu bibulu. Bana ya Edgar, beno ke tala ba Edgar ke bana kufwa, kubela. Mpasi, mbongo ke kukwamisa, mpasi ke kumena kuna Sassou Nguesso Mathurin, bampasi ba ke kuna mutindu. Kasi ba me tuba, ba mabiala ke bana kukonkota na kati ya mpasi. Me Tata Birange me tuba ti: "Oh, kaka ni ba Pongi ke bana na luve ya kukanga yawu." Mu me tuba na Tata Birange ti: "Oh, Tata Nzambi, peleko ba ke mutindu, yandi zaba ntima ya munu, me kasi yandi kutuba ti ni munu ke kukanga yawu, a Pongi na kukanga diambu yayi." Asiki, asiki mpia, tiko te bawu nyonso ke kumanisa. Ni kuna beto ke na kutuba na bawu, beno kubasika na malembe, na malembe, na kati ya bantoto ya beto Bakongo. Samu ti ntangu nsemono yayi, diambu ya nsisi, yina na misiku ya Bakongo ke bana kubwa, yina kele kaka mbatukulu, mutindu beto tubilaka beno, yina kele mbatukulu, mbatukulu. Beno kubakula diambu yayi, yayi kele mambu ya kusakana ve. Mu kele kaka muntu yina ke na kutuba diambu yina, Tata Birange, mutindu mpeve kuza kulwengisa yandi, mu ke na kutuba ya na Kikongo, samu beno kubakula yawu mbote mbote. Bayina nyonso ke na kati ya mayuya ya kudirisa mwisi Kongo, kukwamisa, nge vanda na Nkondi, na Nkata, nge vanda kuna na Luangu, nge vanda kuna na Niari, nge vanda kuna na Lékoumou, nge vanda kuna na Bouenza na Mpangala. Beno nyonso nsemono, beno ke bana kutala diambu ya nsisi na kati ya beno, na kati ya makanda ya beno, bampasi ya mutindu na mutindu, mfwilulu ke bana kubula na ba niveau tatu, ba bidimbu ba me tuba, tata, mwana, pe na mitekolo. Ni kuna ya ke kukonkota, bakento ya beno, bana, babakala, bamama, beno ke bana kutala mutindu mambu yayi ke kusalama, samu nyamba ya menga ya Bakongo me kukuma nzadi ya menga ya ke na kunata mutindu nyamba yayi bankoko ke ya kusimba, na ngingingi, na kokoto, yina Tata Nzambi yandi mosi ke na kutwadisa. Kansi yayi Tata Gervais ke na kutuba, Tata Birange ke na kutuba, ya kele nyamba ya menga yina ba me kudanisa kuna ya beto Bakongo. Menga yina me kuvuka na kintwadi, me kukuma nzadi, nzadi me kufuluka, nzadi ya menga me kukuma, ke na kunata nyamba na kumwangisa, na kunata bayina nyonso vanaka na kati ya diambu ya kumwangisa menga ya mwisi Kongo. Matondo na ngwilu ya mbote, mu kanisa ti beno me kubakula, beno kwena kudila, beno tuba na mfumu ya beno, mbazi ya Satana, Nkadi a Mpemba Mutantu Mukuyu, Sassou Denis Mathurin, bana ya yandi ya bisialala, ya babiteki, bana ya yandi ya banyoka, ba kubasisa babantu ya bawu na kati ya bantoto ya beto. Bika Tata Nzambi kusadisa, bankoko kusadisa, mwisi Kongo kele kilemba nzau. Nzau ke kukondwaka kubasa kilemba nzau na isi ya ntoto. Nzau ke kubenda, kubenda, ayana kubasa kilemba nzau. Asiki, asiki mpia. Mwisi Kongo kele kokoko, kong ditadi. Kokoko, kong ditadi. Kokoko, kong ditadi. Matondo na ngwilu ya mbote. Tata Birange, mambu nge kutubaka, mu me kuzonza na bantu, bika babantu kukabula, batula ya na bandinga, bakuwa. Mutindu mpeve ke na kulwengisa depuis bwala ya ntama. Mutindu mpe mpeve vani kusala. Yina mambu ya nsisi kuza kubula kuna na Ngipiti. Farao, Tata Nzambi manisaka ngolo ya yandi. Beto ke kumanisa mpe na lulendo ya Tata Nzambi ngolo ya Nkadi a Mpemba Mutantu Mukuyu. Kaka na mimi kwe kwiza abu, abu pia.